Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpynthikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shisnem sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Artylli common platform. Da dep kylla ha ka lad yong u nyngkong. Ha ka rysong 2 tarik yong u sar yong u nyngkong. I pre u chairman pynlai kani ka jingïalang ne ka janmiet ini. Yong ka dorbar chnong Tympang Club Ïawmusiang. I pre u wei chnong. Ki ex member ro, ki candidate, ki emlang ma kani panel, ki paralok wa em jrong ni, ki guest, ki wan ni ki dong u phær u phær, ki wei chnong, ki secretary chnong, yong ka dorbar, synjuk dorbar chnong. E pule phi khamtam. Ya phi ki man mei man pa, ki khynroo khynlut, ki wei ki sian, ki nongchong chnong ki maya yong nga. Ki man kam ki doh ki snam yong nga. Kam ki yung sem yong nga. Hapoh kani ka Tympang Club Ïawmusiang. Paralok, ha wan ni ni. Wan pan phi ki jingkyrchan. Hei jingtoh wan ni jinglai tiang nga. Neibynta kani ka MLA election u daw man ha ka 27 tarik yong u bnai. Paralok, kani toh ka sien ka suk. Ka wan na ka dong ka chnat yong phi. Mynta ka suk i nga u ye i le election man ka san snem ju herem. Dei ha kani ka sien ka suk. Wan pan na phi. U e phi nga ka jingjop. E nga ka jingkyrchan ka skem ka khlan. Ha kani ka kynti, nang u yoh u synchar, ya kani ka ri ka jaitbru ka maya ka ngai, yow pyndap pynbiang ya, pynphuh pynphiñ ya, yow kynrong kyntu ya, ha waroh ki liang. Neibhah wa Jowai constituency, ha kani ka kynti, em kam u nongmihkhmat, u ye pynskhem ya ka chnong Jowai. Em kam u nongmihkhmat, u ye u ksoh ya. Em kam u nongmihkhmat, u ye u pait u yoh ya ka chnong Jowai ka maya ka yong nga ka yong phi. Paralok, kani por nga ye ngin. Dei mynsiem wa sñiaw rit. Dei mynsiem wa sñiaw khian. Dei mynsiem wa tip bru. Dei mynsiem wa tip blai. Dei mynsiem wa khian. Wan na ni ni. I le wan na wi wa pan biang na phi. Neibhah wa yoh. Ani ka san snem. Ka tu Jowai constituency, man ka ka constituency ko chai ben, ko chai constituency. Man ka constituency ko me ma pait me wa yoh. Man ka constituency ko me wa da me wa ker. Neidaw ha kani ka kynti, em kam ka tu Jowai constituency, yow nongmihkhmat, wow ye pynskhem. Em kam yow nongmihkhmat, u ye u yada. Em kam yow nongmihkhmat, u ye u pait wow yoh. Paralok, ni por, neidaw wa klam i kani ka kyntien. Wa yoh, i wym jooh jia kani ka san snem jia. Khamtam ka dong ka maya ka yong phi. Ka sma ka tung, da mi u lum ini Ïawmusiang, i wym jooh jia mynnu mynnu. Neidaw paralok, nga ong phi. I kam i candidate yong ka party UDP, i em i ka jingangnud ka jingthrang, wow pynbiang pyntoh, ya kani ka tu Jowai constituency, ha waroh ki liang. Lada pait ka san snem ka mynchwa, ki jingkular ki waheh ki kamai. Man ka kut snem, man ka kut ka san snem, waroh man u sebai. Kini toh ki kam, kiwa im yoh cha, im yoh pait, im yoh ringi ba ki jingjia wa jia, ha ka san snem. Neidaw paralok, nga ong i phi. E la, ya i candidate yong ka party UDP ha kani ka kynti, wow chakri, kam wow chairman tu. Minister man min chakri. Yow chakri bi san snem. Dei wow hun, dei wow suk. Deiwa biang ka chnong ka thaw, deiwa biang ka yung ka sem, deiwa yoh kam yoh jam ki khon ki kti yong. Ka party UDP em ka ka plan wow pynbiang kam, pynbiang jam ya ki khon ki kti yong nga yong phi. Kiwa em ki study dip, kiwa em ki degree ki phær phær kti. Ndei kam man kan ni ki khon ki kti yong nga yong. Bon sien kut i por ki ha yung chajja. Wow chajja chati, wow pynbiang bam pynbiang dih ya kiwa yung sem. Ki degree ki phær phær. La kylli ki pass dong. Lai psiang nga man ki thlu yong nga ka tu Jowai constituency. Kylli ki khon ki kti yong ki. Ong i pass ki. MSc, MA, engineer, doctor, kam ta ter ter, tangwa waroh chong yung. Kiwa ong lum lai kam private, ha ka jingsu wa 5000, 10,000. Mdap tangwa nem kam ni chipnai ki. Rei em kam do yoh kam yoh jam, ki khon ki kti yong. Neidaw paralok. Ha kani ka por dep, Honorable Chief Minister yong ka sorkar Meghalaya, Conrad K Sangma, wan u ju sleng ini dang nin tiaw. Ong u pynjop biang ka party NPP, yow wanrah 5 lak tylli ki kreh, ki kam ki jam, yow yoh ki khon ki kti. Kini man ki ki jingpynbeit, ki jingpynthame ya nga ya phi. 5 snem da cha thok ki, second snem da cha thok. Paralok, 5 snem man ka ka 5 snem yong ka jingduh jingkyrmen. Ham ye de wa kani ka 5 snem chakhmat, o man ka ka 5 snem yong ka jingduh jingkyrmen ya ki khon ki kti. Ya sep ai ka mynried man ka wi ki yong ki. Ba Espeng Rani, wi ni nong le RTI Shillong ka tai. O 9th October 2020, file u i ka RTI u leu, pynyoo i ki vacancy, ki post kiwa lait hapoh ka state Meghalaya, kamwa 8000 tam, kani i ka post u 10000. Nga ong phi paralok, u toh u Chief Minister wa em burom, wa dap chynrang. Toh wa advertise kini ki post, yow yoh kam yoh jam ki khon ki kti yong phi. Tangwa ka rong toh wa dap chynrang. Nor kiwa advertise ya kini ki post, nei daw. Wa ka rong poisa yong ka state Meghalaya da jet da pai. Mem poisa de ka state Meghalaya. Ka state Meghalaya da burom ka da ka lep yi. Da ki spah, spah million dollar, million US dollar, chem loan i na ki bank u phær phær. Na ka World Bank, Asian Development Bank, JICA, Bank of Japanese, kam da ter ter. Da burom ka state Meghalaya, nei di daw, tang kini ki 10000 tylli ki post, not advertise, daw yoh ti bi 5 lak paralok. Daw yoh ti bi tæ, nga ong phi paralok. Elad u candidate UDP. Wow chakri bi ni ka 5 snem. Khnang wa yow bam, yow pynemkam ya ini wa em ha kti, ban ni tai wa em ha jrong dien 5 lak tylli. Bha yow ksoh de ni 10000 tylli ki post, elad UDP, yow synchar yow, yow yoh advertise ni post, yow yoh e kam e jam ya ki khon ki kti yong phi kiwa em ki kyrdan, ki degree kiwa phær. Paralok, ini por ka sma ka tung ini, hajan hajan sem yong. Ha kini ki snem wa da dep, kani le lai sien rai tæ, ha Thomas Jones de, ka chep de yow ma u pan. Kini toh ki kam yong ki nongmihkhmat. Che wan lai, che wan lai ki nongmihkhmat yong i 5 snem. I jingjia, yum ju jia, jia yow dang ka chnat yong phi. Sñiaw sih tip ye ni. Paralok, nga ong phi, elad i, wow synchar. Nga ong phi, ha por u bnai u sdang o, wow fence jingthoh tang o chem jai, wow chna ka furnace ko biang, yow yoh thang e tu chep, yow leit ka sma ka tung. Nga jong li kiwa chnong san u chnong dai. Ong i lem cha pynoo chep ki Municipal Council tu. Ong kiwa ym bien ki nongmihkhmat le kat kam ong. Kwah ki u ker fence ka tu area ki. Wow chna ka thaw thang du bha ko miat. Tangwa ki nongialam yong i ym bien u le ye wa kwah. Dei daw khang. Pynchitom jingmut ya ka wi pa wi ka manbei, ya ka wi pa wi ka kynthai, wa em hapoh ka chnong Jowai. Chitom jingmut ko, i ka chynrang da dep bam dep dih, manda mi ni um sem da dep bam da dih da lai. Ka jooh to lai, to lai jong khon da lai, to lai ki da lai. Tang ka manbei ka ma yung. Ka wi ka wi kynthai ka ma yung. Chitom jingmut. Aden aden pelum pelang ini jep jur. Chitom jingmut ko chebol ni no ini jep. Lada bo chitiaw yung, da sma da tung. Dok u pi de mi de lungok, ole penang ka chuyo. Kini do ki jinge, ki i mani kini ki 5 snem. Ne de da pelok, ong i pi ki jingjia, kum ju jia. Na chuai ne ni, do tre lot, warok, ki office. PWD North Division, da rah cha Changpung. ICDS, MTKCS office, da rah par pucha ya tæ chongwai. Ka plan nang dai ni ka meta murlong, ta chna jam JNV dai. Horticulture, man snem man ka wi development da rah ha Thadlaskein Block. KVK, ka central scheme yong ka agriculture wa mrempok, da rah chuai je, kam ta ter ter, development na wa pi pelok, sa ka Electrical Division, wan pat thaw ni sniang ma Changpung, yow rah na je na PHE jim sniang cha Changpung, yow duk ni subai um, chai Changpung chai tai. Ka bai um man ka bnai. Mkut du katæ, kudem ka map, yong kini ki nongyalam yong i, ka Central Division, kwe me di pil di, daw da anak tiang. Ko ma do nga ong phi paralok. Ko ma do do ka DC office tang yang dep election. Dep election, lada rang jop ki jop, ka District Council da rah cha jingai. Ndo District Council, ka DC office. Manda lai ka DC office, ka Treasury da lai, election office da lai, kini ki bang ka chongwai pi ni ne, da her se tai. Nga pi juai ni, yu krum, yu krum i pi yu ni. Nga kwah kylli na phi, i nongchong chnong po ka dong Tampang Club yaw si. Hun i phi mo, wa kini ki office ro. Hun phi mo, wa ka district headquarter la ka na kti yong phi de wa suk. Hun i phi. Hun i. Yong he. Mun. La dong mun phi la kini ki office ni, pantik na gar pa na trek, wa Punjab, yow candidate yong ka party UDP. Yow kso ini borok spat. Mpelaj. Nga wa phi pelok. Lada mi u le lo katæ, ka mynstep man ka wi yong ki khon ki kti yong nga yong phi, man ka gu kut sendal. Ka mynrit man ka wi yong ki. Nto de tang gu dong gu lungo. Man gu kut sendal. I nei sor. U man i chnong gu dong. Kini daw ki jingma ki yang i ngai. Dei daw pelok na wan ani. Kamo ni wan ani. Dei u tip ru tip la. Dei ya kore burom. Dei men sien u sniaw bi. Dei men sien u sniaw kian. Wan pan phi ka jingkyrchan ha kani ka kynti. Iba wa dei yo ki dak ki chin. Dei ya ka chwa lai. Yow lai ini ki wro. Jit ya ki nong mi kpat. Jit no dei jingstad. Pyrkhat da pyrkhat. Ham jit dei dei jingpyrcha pynbit. Ham jit dei dei ka chpaw ja. Ka chpaw ja, pynim ja ka phi. Chibnai pynim ja ka phi. Source nem ka nai chem ni kmeni. Kani pynim ja ka phi, da lei lei. Em kam ka pynim ja phi, to ka khayi ka pteng, wow pynrong pyntu ya ka economy yong ka state, da ya da chlap. Tin sari, ya wan ka jingkyrduh, ka jingiran, ya wan ka recession, ya do pa mi mynstep man ka wi, ya ba ka sorkar Meghalaya kani em poisa de, ba ya mynstep man ka wi, ya dang ba klau de, ya do ba khur chon me poisa de. Kini do ki jingma ru yang i hat dwar, nto de tang chalak chata. Ne de da pelok na ong. Sñiaw ba, i la ni, yow ye pynne pynsa ya kini ki hok, nongtiong i, ki ma ki wo, ki he ki sian, ki nongialam yong i mynchwa, da bu da seng duri ka ka chnong Jowai, wo man ka district headquarter. Am e wo lai suk kynti yong phi de ba suk jai. Phi doh, wow rai. Ka rai doh yong phi ki paidbah. Ymtoh yong i wan i wan le. Chong phi, wow pyrkhat ka 27. E ka rai ko sken, e ka rai ko hok, ne bynta ki khon ki kti ki yong phi. Ham ong i nga wa so sien wa di leh o, em ki ong nga chi meeting u klam. Ong u yorai ro wa hep, ong ni kynti do pyrkhat im tai. Ong ham yorai du nga. Yorai ka wei yong i khon i kti yong i. Yorai ka chnong Jowai. Ya cha ra ap than. Kini do ka jingma ka yang ni. Nei di daw. Nei di daw, i ka party di phi da reflect ko ya ka roster ha ka manifesto yong ka. Wala da yoh i heipor ka reservation policy ko mynchwa. Yoh i 40, 40 ka bha ka bynta. 40 ka Khasi Jaiñtia, 40 ka Garo. Ha kani ka roster, tam bek i Garo, ban i Khasi Jaiñtia. Lada em i post 20 tylli, 12, 13 tylli do, ka bha i Garo, ñiaw phra tylli do, ka bha i Khasi Jaiñtia. Paralok le di ka la dem ni ka kynti wow synchar. Ila di, ila ro synchar ka regional party, yow yoh pynkylla ya ni ka roster de bi tuan. Neiba la jied biang i National Party, la jied i NPP, ma Conrad Sangma u man biang Chief Minister, ym ye ka pynkhih ki di ka roster. La jied phi ya ka TMC, Doctor Mukul Sangma u man Chief Minister, ym ye ka pynkylla dur ki di ka roster de bi tuan. U ne ka kam man ka kat ni. Nei daw, em kam u jied i ya ka regional party ha kani ka kynti, nang wa yow ye ka pynkylla dur de bi, yow yoh bynta i, pynle trai. Ha Meghalaya ni em le tylli ki District Council, ka Garo Hills District Council, Khasi Hills District Council, wa ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ka District Council wa ka Khasi wa ka Jaintia, club lang ki ki chirup. Ya ka bha ka bynta ha ka reservation policy. Nga wa phi paralok, kani to ka promise, ka jingkular yong i, ka jingkut jingmut. Lada phi ila phi wow chakri ha kani ka san snem, ila ni ka UDP wow lead ko ya ka state ha kani ka san snem, yow yoh pynkylla ya kani ka roster. Yow lai katkam ka population. Ko ngi three is to eight is to nine. Katkam ka population ha ka ratio we ong. Le bynta to yong ka Jaintia Hills, phra bynta yong ka Garo, khyndai bynta to ka yong ka Khasi. Yow lai kani ka ratio, wa ka Jaintia le, to yow phah ki ha kani ka reservation policy. I daw paralok yem ni jingang lut, i le wa trai, wa kut jingmut i do kat ni, wa phah wa pyrkhat i ya ki khon ki kti yong phi, ya kiwa stad ki tip ni yung na sem phi, yow yow kam yow jam i, yow yow bha yow bynta i. Mande do wa compete wa ki Khasi. Ar tylli klop lang ki chirup wa ka Khasi Jaiñtia. Nto ko suk i, o yow compete ki kna ne ni, wa ki tai ki pyrek tai ki skur ki bha silo. Hei daw em kam yong i ka bha ka bynta. Hei daw paralok, yow, ka jingma nang yang cho cho i, lada ka roi ni. Chadien i tæ, la stang do municipal i tai, ka municipal kam jo tikna yow tano. Lada tia ya khmat ni, ka District Council, em yow tulop de wa tikna. La tia jo cho chikmat, la lai ka Education Department, SSA, pyndo tulop man ka por, tia sdok, cha siar water cannon, cha siar tear gas, adok teacher cha be kam. Nei daw be kam, em poisa di state Meghalaya su tulop. Nei daw tulop, nga ong i phi. Bun kam ki chimit chimit, wow kremit. Kani ka sorkar bun kamwa wow kremit, chimit chimit, em por u pait. Nei bynta ki duk ki suk. Khon swet, khon rangli, ki kop chiliang, ki sem chiliang, em por u pait. Ei daw, kut ka 5 snem i, ei jingduk jingkyrmen. Paralok nga wa phi ni pu. Tos jawa, pyrkhat, 27 tarik, o we, ya ka rai ko paka ni paka ta. Ka rai ko bha ni bha tam. Khnang wa yow le cha pyndo tulop ki nongtrei District Council. Hun ki u pait, wow cha thian ni. Hun ki u pait, wow yap ja. Hun ki u pait, wa ki khon ki kti yong ki u pep skur. Hun ki u pait, wow do ki su ki loan, wow chim loan ki chna u. Ini to ki kam yong ka sorkar, ki wow ksoh ya ka share yong ka District Council. Ka share yong ka District Council man ka kamni. Nong major minerals yong ki, minerals and coal. Toh toh mooyong. Nong mooyong, ha man ka 100 tyngka, 25 tyngka toh ka share yong ka District Council, 75 tyngka toh ka share yong ka State Government. Hynrei ha kini ki 4 snem, 5 snem, kani ka share em de u psiah ko cha ka yarong poisa yong ka State Meghalaya. Em de u psiah ko cha ka exchequer yong ka State Meghalaya. Lai ko cha kata semen semen. Ken jiti da khang u mooyong, tang u kreh miet chi miet chi miet, dai mooyong. 5 klur tam chi miet lait ka revenue yong ka district na Jaintia Hills neni, lai u mooyong. 500 tam tylli ki trok chi miet. Kata ka khajna, ka revenue ka toh collect, em de u lai ka cha ka yarong yong ka sorkar, lai ka cha ka yarong yong semen semen. Ka wan tam na ka sales, ka wan tam na ka ro, chi miet chi miet. Lada khaiñ ni, 5 klur chi miet dooh ka revenue. San sien le 15, 150 klur chi bnai. Mut dur chisnem, tang em thaw, khaiñ calculator ha da lyndet. Nei daw pynlong ha ong. Toh sñiaw ha, ym pyrkhat i de miat. Yow jied ki nongmihkhmat yong i, yow pait ko yow. Neibynta u duk u suk, u kup chiliang, i sem chiliang, ki u tymbuin ki u duna, u pait yow ka chnong ka thaw yong phi, u pait yow ya ka kam yong ki khon ki kti yong phi, yow suk, yow sem, khamtam u duk u duk, ba em ba ki scheme. U toh wei yow sem, neibynta ki u duk u duk. Nga ngini common platform ko mane da ya ki Muslim. Sñiaw pynlawa. MLA wem burom ngi wem ini. Ong nga 3 snem yow kra. 2 snem chenlaw. Chenlaw 2 snem. Tama, ar le snem kra. Toh. 2 snem che wan lai. Pia ini doi nongmihkhmat. Man dem ka kjut. Man dem Covid. Ya re ka chukdong. Hoi mo pia man leader i. Wo pia i kan ni wo pia. Hei kjut e sam. Hoi wo e sungai i. Lada wa Covid, hoi dam pynbiang dawai pynbiang da pon ki. Nga wa yoh dooh pho, u Prime Minister yong ka ri India. Da pha u pho chani. Hawra ki pyntai wa state yong ka ri India. Wa pho we makna. Ya ki nongchong chnong i wan wan ki chnong ki thaw. E ba um yoh de u dikhi u dikreh. Um yoh de u kamai ko ji. Manda sam yani. Ong i sam yan pipi nga rap tip. Tamani lain yu mem kyrchan kan pipi, cha tre na lain. Hoi mo wem chiliang khmat. O pa chiliang khmat, o ngim chiliang khmat. Nga ong pi, pynlok. Ka tu sngida ki sniang. Pynkammo biang. Ong MLA wem burom. Hau sniang ra ka Jowai North Division. Yong Pulibri. Wa yoh ki tip. Ong ki long yoh. Ade ra ka Jowai North. Ong na tia do to put. Nga na ka thma lem swe. Na ka thma lem swe bile. Ayo, tangi ki teri le mem clear. Ra ka puli su jai. Tang i ki nam le mem sai. Ya ka ma ka ming ra jai ni jai tai. Ei daw pulok ma ong pi. Habu siar, habu siar, ya bakla chilan. Ya se ai ka mrit man wi. Yong i khon i kti yong nga pi. Lada ra ro lo ni. Kani ka ya wa ha ni yu krumika. MLA yong Wethaia, ki musniang. Ka ynñiaw mala, kani soo mala, chewa wiar ka soo mala. Ong nga than wa, ong kuli no. Chewa wiar ka soo mala. Ong wi MLA ong wa wi. Ong yo jubab tu ski, ong jubab hai ni. I mem jin pai ba man MLA. Hap kuli, ile MLA ong wa MLA yong i. Ei daw nga ong pi pynlok. Ka DPR u chna kani yong siang G+6. Ground floor ru mala. Hadien u chna kani ka first phase, yoh ka first installment. Da chna. Hadien da dep submit UC. Da pynmih ka MUDA ya ka bylaws ka thymme G+3, ground floor and three story. Ong tami, chai man wiar ka soo mala. Ong heini skur jubab katu, wiar ka ha ka MUDA. Ka MUDA to pynkylla ya ka bylaws. Ya ka bylaws sa chna thymme. E daw sa soo le mala. Toi kamram yong ka Jowai, e yong ka PWD building, wow thoh cha Delhi, wa ya kani ka aiñ da pynkylla thymme. Yow anoi ka tai ka soo mala lane ka le mala. Yow bi G+6, mut ñiaw mala wa ground floor. Tong wa mali soo mala wiar. Ka aiñ ka bylaws yong ka MUDA ka G+3. Ground floor and three story mut soo mala. Tæ wa la plus wa da wiar soo mala ni pra mala, ngam tip nen mi da sngi mala. So chi mala nang tam ne. Nei daw i kamram yong ka building division, lane ka building department, wow thoh cha Delhi, wow pynchna, hadien da pynchna ki ka estimate ko thymme, ka DPR ko thymme. To pan approval in Delhi ne Ministry of DoNER. Ye da kiwa chong ma ba e bor, im em ne e bor. Kiwa chong e bor, kiwa tip. Nei daw pulok nga ong. Hawa klam ni, hawa jubab, jubab dei hok. Nto u jubab dei thok, u pynbit i ngai. Ma Conrad Sangma, Chief Minister em burom em State Meghalaya. Wan thok wan chukor wi ni Jowai. Chiru bo MLA wi. Liwai MCH chupil bi dai. Ka MCH ka ma panaliar de, chupil urim. Ayo rupon iti, PWD tedat. Hai da panaliar spek ro ka la kat ni. Ka building tang i, jingkhang yin mem. Mem balong, mem thaw thiah, mem doktor, mem nurse, mem dawai, mem dechim. Kani man ka ka jingchukor ni ki paidbah. Da mi u tiu, da mi u khubor next day. Chibo em busu khon na, nar tiang na khan ulin dai. Da yoh khubor, da wai ka MCH. Boi li boi tu ko ka khon na, hai tæ si belurim. Da jar su khon re, man na poi tu tala, kamun u jia tu. Yow man, yow jia. Da jaw ha u kai khon u surok. Kini doh ki jingma ko ka NPP, hapoh jinglam Chief Minister em burom ngi, man thok man chukor, man pon man pa ngi. Dai kini ki tieng ki jak, kar e khublei phi waroh e, i nongchong chnong, i dorbar chong yang siang, wa ki lok ki jor wa ni waroh, sñiaw bha. I nga ka rat, ha kani ka kynti chisien. Yow doh pynurlong ini jingem kam, jingthmu, dei bynta wow pynbha pynmiat, dei bynta wow pyntoh pyntni, dei jingem kam yong ki khon ki kti jong phi. Da ki ko ji, da mi opor ye, mi ode pynbun nang bun ki kam, klam ki toh, ka hostel, ka chai ka khiah. Da dei ini ka kynti ka jak ye, khublei phi waroh. Khublei chibun, chwa u chong, chwa u chong. Kyrpad i phi, waroh ki nongchong chnong, ha kani dorbar chong Tampang Club Yaw Masi. Manda poi phi yung sem. Kyrpad i phi, dei akor, dei burom, dei mynsiem sñiaw, sñiaw bha bo na jingduwai. Duwai u Blai Kynrad dei bynta. Yow poi ka tong yong ka jingjop ha kani. Khnang wow yoh support supply. Yow sdep ini u jed u pai. Ye ini wa cha e constituency ka chnong Jowai. Yow wan biang, yow ye biang pynrong tu. Ya ka chnong Jowai hei nam i burom. Yow yoh sok. Ka chnong Jowai yow wan biang ka district headquarter heini ya cho. Khublei chibun chi jan. O khut biang i ya u nongklam tene wa nyngkong, wa u e u ya ka jingpynklam pynkut yong o, kawa 5 minit, to khut o ya u Ma Moonlight, wa na ka UDP. E khublei u chairman, sien kam, kamjooh le phi waroh ya. O waroh dem ki jingkular, ki waheh, ki kmai, yow pyrchang u kreh kani ka san snem. Hynrei nga ong i phi wi dani. Em kam, em kam wow protect i resources yong ka state. Em artylli ki elements. Ko nyngkong da protect i resources yong ka state. Ka wi wan, to safeguard the integrity of the service of the people. Lada i mi u em kani, ki tu ki jingklam roh man ki u sep ai. Ka Meghalaya man ka ka state ko man self sufficient, ko biang wa dap. Hei jingskiat mduk ko pan ram, pan cha, da ki phaw hajar crore sa ram kan. Man ka ka state man self sufficient, nei da wong kam tæ, nei bha u Blai Kynrad, de ewi ka spah ba mariang ko cherkhei tam, ko wi em tein le patein. Kam ong itu ki nongklam ha chwa nga. Du nei daw don yong ka jingraha spah. Du nei daw don i jingwam hun. Ye yoh. Liat ka revenue yong ka sorkar, amo kam ong ni nustang liat ka cherut. Nei daw bankrupt ka state Meghalaya. Dabram. Nei daw em kami, u em second key among, chebi war, lada ka wi ka government corrupt ko. We need a second key to stop this corruption. We have to tap the leakage of the resources of Meghalaya. Em kam do wa khang ye ni iwa liat yong ka resources yong Meghalaya, khnang wa yow ye pyndep ya ki tu ki jingkular. Lada i ni wa lek, iwa jet u pai, mi ki serdep, i tu wa klam roh man iwa sep ai. Kintu ki jingkular man ki u sep ai. Lada ka sorkar mem poisa ko. Kamwa malan ka state Meghalaya man ko nongkrong, ko rabul se Delhi. Oli pan poisa ne tai bai. Tæ do jingskiat. Mem u ye u le ne tæ. Ai de daw pelong ha ong i pi. Jet ya ki nongmihkhmat, ki u ye u serdep ye ni u jet u pai. Yong ka yarong sorkar. Lada mi u le kat tæ, waro en tu u klami mem sap man u sep ai. Nei daw, jet ki nongmihkhmat, ki u ye u le ye de, ki u ye u pynskem, ki u ye u pynkhlan ya ka sorkar Meghalaya, khnang wa yow ye pynwan biang ka revenue ha ka thaw ko to pynlang. Nang yow ye u le ki tu ki bro, ki u klam ki ni ki candidate. Mye bi u pynde ki tæ ki hospital thymme. Mye bi le tæ ki stadium thymme. Mye bi le ki tæ ki srok thymme. Lada ka state Meghalaya mbiang ka reserve fund. Nei daw em kamwa control, wa protect ya ka reserve fund yong ka state Meghalaya. Khnang wa yow ye u le ya ki ni ki bro ki jingemkam yong phi u paidbah. Nei daw em kam ki nongmihkhmat, ki u ye u le e tæ. Mto em kam ki nongmihkhmat, ki u ye u kular, chibun u le. Chibun ki kam. Aw phi, da le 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 man. San snem, ki jingkular, ki u bun. Mtu dang mi ki jingkular, dang he, dang he jo chu. Tall promises, ki wong ki. Ki ni bro, mye ki man. Tang ki ni u dep kani, mye u serdep, e ni u jet u pai. Tang ki tu khon kre, e wa em ki post, mye u khut. Ki tep tang ki hospital thymme, ki tep ki technical institution. Ki bro, ki bro, mye ki man. Kam u malan, tæ than lam e ki bai sorkar Delhi tai, da le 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 man ki. Nei daw em kam i nongmihkhmat, wow tip sap u li pan. Kamwa li pan, kamwa le ka DPR yong ka Iawmusiang. Tip sap u li pan, ya ka sanction yong Ministry of DoNER, yow sanction i ka Iawmusiang. Ha ka ni ka ju le, ya ki ni ki promises, ya ki ni ki jingkular ki u he ki u kmai. Lada mem bru u tip sap, u pynkhreh ki DPR ki u biang. A wong phi mem wi kut por bre. Mem wi u le, ya ni ni u ro, khublei chibun chi jar nguh. Na ka bynta ka Meghalaya, ka jingpynthikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12000 tyngka shisnem, sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namarkata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.